جیہڑی پہلی رائے احمد خان کھرل شہید کانفرنس 2023 پنجاب ہاؤس لاہور وچ منعقد ہو رہی ہے، اوہدے وچ اسیں ایتھے جنے وی سارے پنجابی دانشور، سوجھوان تے لکھاری، ایکٹیوسٹ، شاعر تے قوم پرست بیٹھے نیں، اوہناں دی منظوری واسطے تے ایس امید نال پیش کر رہیا کہ ایہناں دی منظوری اتفاق رائے نال ہتھ چا کے دتی جائے گی۔ ایہہ قرارداداں پنجاب تے پنجابی قوم تے پنجابی کاز دے مفاد وچ نیں تے پنجاب دا تے پنجابی دا قومی بیانیہ وی ہے نیں۔ اج بروز جمعرات 21 ستمبر 2023 نوں پنجاب ہاؤس لاہور وچ پنجابی لینگویج موومنٹ دی چھتر چھاویں ہون والی پہلی رائے احمد خان کھرل شہید کانفرنس 2023 پنجاب، پنجابی زبان، رہتل، پنجابی قوم تے پنجاب دی قومی وحدت نوں لمے چراں توں درپیش کجھ اہم قومی، سیاسی، سماجی، معاشی، اقتصادی، تعلیمی مسئلیاں دے مستقل حل لئی ایس کانفرنس وچ رلتی سبھے پنجابی سوجھواناں، لکھاریاں، قوم پرستاں، شاعراں تے کامیاں کولوں منظوری لئی کجھ قرارداداں اوہناں دے اگے رکھ رہی ہے، جنہاں دی اتفاق رائے نال منظوری دی درخواست تے امید کیتی جاندی ہے۔ پہلی رائے احمد خان کھرل شہید کانفرنس لاہور 2023 حکومت پنجاب تے وفاقی حکومت کولوں منگ کردی ہے کہ حکومت پنجاب ماں بولی وچ تعلیم دین اتے گزرے 174 سالاں یعنی ایسٹ انڈیا کمپنی دے ویلے توں لگی سرکاری پابندی آلا کالا قانون فوری طور تے ختم کرے۔ حکومت صوبے وچ پنجابی زبان دا سرکاری طور تے غصب شدہ لسانی، آئینی، قانونی، انسانی، جمہوری حق فوری طور تے بحال کرے تے پنجابی نوں پنجاب دی مڈھلی تعلیمی، سرکاری، عدالتی زبان بناون دا حکم دیوے۔ دوجے نمبر تے پنجاب حکومت پاکستان دے آئین تے قانون دے تحت صوبے وچ پنجابی زبان دے تحفظ تے ودھاوے دی ذمہ داری پوری کردیاں چارٹر آف پنجابی لینگویج، پنجابی لینگویج ایکٹ منظور کر کے سارے پنجاب اتے لاگو کرے۔ پنجابی لینگویج اتھارٹی تے لینگویج کمشنر دا ادارہ قائم کرے۔ پنجاب اتے آئین پاکستان تے سپریم کورٹ آف پاکستان دے حکم دی خلاف ورزی کردیاں غیر آئینی، غیر قانونی طور تے لاگو کیتا گیا اردو لینگویج ایکٹ 2022 فوری طور تے ختم کرے تے آئین، قانون، انسانی، جمہوری حقاں تے سپریم کورٹ آف پاکستان دے حکم دے مطابق پنجابی نوں پنجاب دی مڈھلی تعلیمی، سرکاری، عدالتی زبان دے طور تے لاگو کرے۔ حکومت پنجاب وچ پنجابی دے تعلیمی تے سرکاری زبان بنن دا راہ ڈکن لئی باہری زباناں نوں پنجاب اتے لاگو کر کے پنجابی اکثریت دی نسلی لسانی نسل کشی تے ماں بولی، رہتل تے نسل بدلن دی سرکاری نگرانی وچ چلدی اپنی 76 سال پرانی منظم لسانی تے ثقافتی دہشت گردی دی پالیسی فوری طور تے بند کرے۔ قرارداد منظور؟ منظور ہے۔ بہت شکریہ۔ تیجے نمبر تے حکومت پنجاب صوبے وچ سارے اردو میڈیم سرکاری تعلیمی اداریاں، جنہاں وچ پرائمری سکولاں توں لے کے یونیورسٹیاں تائیں سبھے شامل نیں، نوں فوری طور تے پنجابی میڈیم تعلیمی اداریاں وچ تبدیل کرے، پنجابی یونیورسٹی قائم کرے، پنجابی زبان، ادب، رہتل تے پنجابی میڈیا دے ودھاوے لئی ہر سال بجٹ وچ 1 ارب توں ودھ وکھرے فنڈ رکھے تے پنجاب دے ہر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر وچ پنجابی کلچرل سینٹر قائم کرے۔ قرارداد منظور؟ شکریہ۔ چوتھے نمبر تے وفاقی حکومت فراڈ تے انجینئرڈ مردم شماریاں، محکمہ مردم شماری، الیکشن کمیشن آف پاکستان تے نادرا دے پنجابی زبان نوں ختم کرن لئی پنجابی دے لہجیاں نوں سرکاری سرپرستی وچ وکھریاں زباناں بناون تے پنجابی نوں پنجاب دی تعلیمی، سرکاری، عدالتی زبان بنان دے آئینی، قانونی حق توں محروم رکھ کے پنجاب وچ پنجابی زبان دے قتل تے پنجابی اکثریت دی منظم نسلی لسانی نسل کشی دی منظم سرکاری مہم فوری طور تے بند کرے۔ منظور ہے؟ بہت شکریہ۔ پنجویں نمبر تے حکومت پنجاب دور جدید دیاں ضرورتاں دے مطابق صوبے وچ science, technology, IT, engineering, space research, medical تے دوجے جدید علماں دی تعلیم انگریزی تے پنجابی وچ دین لئی عالمی معیار دے کالج، یونیورسٹیاں تے دوجے تعلیمی ادارے قائم کرے۔ نال دہشت گردی تے لاقانونیت نوں ختم کرنے لئی پنجاب دے ہر ڈویژن وچ صوفی کالج تے لاہور وچ صوفی یونیورسٹی قائم کرے۔ منظور ہے؟ بہت شکریہ۔ چھیویں نمبر تے پنجاب دشمن تے پاکستان دشمن سیاسی پارٹیاں تے سیاستداناں ولوں پنجاب اسمبلی وچ، قومی اسمبلی تے سینیٹ وچ موجود پنجاب دی ونڈ دی مجرمانہ، غیر آئینی، غیر قانونی، غیر آئینی ونڈ دیاں قرارداداں فوری طور تے واپس لوے۔ ادھے پنجاب اتے ایسٹ انڈیا کمپنی دی باقیات دا نسل در نسل قبضہ برقرار رکھن لئی بدنیتی، سازش تے پنجاب دشمنی دے تحت پنجابیاں دی ٹیکساں دی کمائی نال غیر آئینی، غیر قانونی طور تے قائم کیتا ہویا نام نہاد جنوبی پنجاب صوبہ سیکرٹریٹ حکومت پنجاب فوری طور تے بند کرے۔ منظور ہے؟ بہت شکریہ۔ ستویں نمبر تے پنجاب زمانہ قدیم توں اک ناقابل تقسیم نسلی، لسانی، ثقافتی، جغرافیائی، انتظامی تے قومی وحدت ہے۔ پنجاب دی ونڈ دا مینڈیٹ یا اختیار پنجابیاں نے کدی کسے نوں دتا تے نہ ہی کدی دین گے۔ پنجاب دی کسے وی قسم دی ونڈ سانوں منظور نہیں۔ ایہہ کانفرنس پنجاب دی ونڈ دی سازش کرن والیاں ساری سیاسی پارٹیاں دی پنجاب دشمنی دی بلا تفریق شدید مذمت کردی ہے۔ ساڈی منگ ہے کہ پنجاب نہیں، جاگیراں ونڈو۔ پنجاب نہیں، تعلیم، وسائل، روزی روزگار، اختیار، دولت، معاشی خود کفالت، فیصلہ سازی دے ذریعے محروماں، پچھڑے ہویاں تے حقداراں وچ دولت، علم تے وسائل ونڈو۔ پنجاب نہیں، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا نوں ونڈو۔ ہزارہ صوبہ، فاٹا صوبہ، کراچی صوبہ قائم کرو۔ منظور ہے؟ اٹھویں نمبر تے پاکستان بنن مگروں ہون والیاں ساریاں فراڈ انجینئرڈ مردم شماریاں دے ذریعے منظم طریقے نال پنجاب وچ پنجاب دی آبادی قیام پاکستان توں بعد 61 پرسنٹ توں گھٹا کے 50 پرسنٹ کیتی جا چکی ہے، 2023 دی مردم شماری دے مطابق، یعنی تیناں صوبیاں دے برابر کر دتی گئی ہے پنجاب دی آبادی گھٹا کے فراڈ تے انجینئرڈ مردم شماریاں دے ذریعے۔ پاکستان بنن مگروں ہون والیاں ساریاں فراڈ انجینئرڈ مردم شماریاں دے ذریعے منظم طریقے نال پاکستان وچ پنجاب دی آبادی 61 پرسنٹ توں گھٹا کے 2023 دی مردم شماری تک 50 پرسنٹ، یعنی باقی تیناں صوبیاں دے برابر کر دتی گئی ہے تے پنجابی بولن والی اکثریت دی گنتری قیام پاکستان توں بعد ہون والیاں ساریاں فراڈ تے انجینئرڈ مردم شماریاں دے ذریعے 90 پرسنٹ توں گھٹا کے 36 پرسنٹ کر دتی گئی ہے، جد کہ 2023 دی مردم شماری وچ پنجاب دی آبادی گھٹا کے قومی اسمبلی وچ پنجاب دیاں اٹھ سیٹاں گھٹا کے سندھ تے بلوچستان نوں دتیاں گئیاں نیں۔ حکومت، محکمہ مردم شماری فراڈ تے انجینئر مردم شماریاں دے ذریعے پنجاب دی آبادی، پنجابی اکثریت بولن والی آبادی دی نسلی، لسانی نسل کشی بند کرے تے قومی اسمبلی دیاں پنجاب کولوں جیہڑیاں سیٹاں چوری کیتیاں نیں ریاست نے، اوہ پنجاب نوں واپس کیتیاں جان تے پنجاب دی قومی اسمبلی دیاں جیہڑیاں کل 15 سیٹاں لئیاں گئیاں نیں پنجاب نوں، اوہ واپس پنجاب دی قومی اسمبلی نوں دتیاں جان، پنجاب دے قومی اسمبلی دے کوٹے وچ دتیاں جان۔ قرارداد منظور ہے؟ بہت شکریہ۔ نویں نمبر تے محکمہ مردم شماری، نادرا تے الیکشن کمیشن آف پاکستان جعل سازی تے انجینئر طریقے نال پنجاب وچ پناہ گیراں، باہریاں، غیر مقامیاں دی آبادی ودھان، پنجابیاں دی مادری زبان بدلن، مردم شماری دے فارم تے قومی شناختی کارڈ وچ مادری زبان دے خانیاں وچ پنجابی دے لہجیاں نوں بطور وکھریاں زباناں شامل کر کے پنجابی اکثریت نوں اقلیت وچ بدلن تے سرکاری طور تے پنجابیاں دی نسلی تے لسانی نسل کشی دی سازش بند کرے۔ قرارداد منظور ہے؟ 10ویں نمبر تے پنجاب حکومت سرکاری طور تے ہر سال 21 ستمبر 2023 دے دیہاڑ نوں پنجابی قومی ہیرو رائے احمد خان کھرل شہیدی دیہاڑ دے طور تے منان دا اعلان کرے۔ اوس دن سارے صوبے وچ عام چھٹی دا اعلان کرے۔ نالے پنجاب دی تاریخ وچ ہو گزرے سارے پنجابی صوفیاں تے پنجابی قومی ہیروز دے ناواں تے سرکاری طور تے ایہہ دن مناون دا اعلان کرے۔ قرارداد منظور ہے۔ 11ویں نمبر تے تحریک آزادی دے مجاہداں، رائے احمد کھرل شہید دے قاتلاں، ایسٹ انڈیا کمپنی دے مخبراں، سامراجی گماشتیاں تے پالتو جاگیرداراں، پنجاب دے غداراں نوں تحریک آزادی وچ غداری دے سبب، پنجاب نال غداری دے صلے وچ ملن والیاں ساریاں جاگیراں فوری طور تے بحق سرکار ضبط کیتیاں جان۔ جنوبی پنجاب وچ جاگیرداری ختم کرو تے جنگ آزادی دے غداراں نوں غداری دے صلے وچ ملن والیاں جاگیراں غریب کساناں تے بے زمیناں وچ مفت ونڈو۔ جنوبی پنجاب اتے زرعی اصلاحات لاگو کرو۔ ایہہ قرارداد منظور ہے۔ شکریہ۔ 12ویں نمبر تے کانفرنس منگ کردی ہے کہ پنجاب وچ غیر مقامیاں، پناہ گیراں تے خاص کر افغانیاں دی تیزی نال ودھدی غیر قانونی، غیر آئینی، منظم تے جبری آبادکاری بند کیتی جائے۔ حکومت پنجاب، پنجاب وچ غیر مقامیاں، پناہ گیراں تے خاص کر افغانیاں اتے شناختی کارڈ لین تے نال پنجاب وچ زمیناں، کاروبار تے جائیداداں خریدن اتے مکمل طور تے پابندی لاوے تے پنجاب وچ موجود سارے افغانیاں تے غیر مقامیاں نوں فوری طور تے پنجاب بدر کر کے افغانستان تے انہاں دے اصل علاقیاں نوں واپس گھلیا جاوے۔ قرارداد منظور ہے۔ شکریہ۔ 13ویں نمبر تے 17 اگست دے دیہاڑ نوں پنجاب حکومت سرکاری طور تے یوم شہدائے تقسیم پنجاب دے دن تے سوگ دے دن دے طور تے منان دا اعلان کرے۔ پنجاب دی ونڈ وچ 1947 وچ قتل ہون والے 10 لکھ پنجابی شہیداں دی یاد وچ پنجاب سرکار انہاں دی یاد وچ لاہور وچ اک یادگار تے ونڈ بارے تاریخی مواد رکھن والا اک میوزیم تے لائبریری قائم کرے۔ قرارداد منظور ہے۔ شکریہ۔ 14ویں نمبر تے پنجاب حکومت پنجاب وچ زراعت نوں تباہی توں بچان لئی تے پنجاب وچ پانی دی تھوڑ دا مسئلہ مستقل طور تے حل کرن لئی ایمرجنسی دے تحت فوری طور تے پنجاب وچ سیلابی برساتی پانی دے ذخیرے لئی چھوٹے ڈیم بنانا شروع کرے، جتھے وی انہاں دی ضرورت ہے۔ وفاقی حکومت پنجاب وچ پانی دا مسئلہ مستقل طور تے حل کرن لئی فوری طور تے کالا باغ ڈیم دی تعمیر شروع کرے۔ منظور، شکریہ۔ 15ویں نمبر تے پنجاب حکومت پنجابی دے لہندے لہجے، ویسٹرن ڈائلیکٹ نوں پنجابی زبان دے مرکزی معیاری لہجے، اسٹینڈرڈائزڈ ڈائلیکٹ دے طور تے سارے پنجاب دے تعلیمی اداریاں دے نصاب وچ پرائمری توں لے کے یونیورسٹی تائیں سارے پنجاب وچ لاگو کرے تے حکومت اپنی سرکاری، پارلیمانی، عدالتی لیول تے وی پنجابی دے لہندے لہجے نوں سرکاری زبان دے طور تے لاگو کرن دا حکم دیوے۔ قرارداد منظور ہے۔ بہت شکریہ۔ 16ویں نمبر تے حکومت پنجاب عورتاں تے بالاں تے معذوراں دے خلاف چلدے ہر قسم دے ظلم، زیادتی، جبر، تشدد دے ذمہ دار مجرماں نوں قانون دے مطابق سخت سزاواں دیوے، عدالتاں فیصلے جلدی کرن تے عورتاں، بالاں تے معذوراں دے آئینی، قانونی، انسانی حقاں دی پنجاب وچ تحفظ دی حکومت پنجاب مکمل ضمانت دیوے۔ قرارداد منظور ہے۔ شکریہ۔ 17ویں نمبر تے حکومت صوبے وچ موجود مذہبی اقلیتاں دے آئینی، قانونی، انسانی حقاں، انہاں دی جان، مال، آبرو، روزگار تے انہاں دیاں عبادت گاہواں دا ہر صورت وچ تحفظ یقینی بناوے۔ قرارداد منظور۔ بہت شکریہ۔ 18ویں نمبر تے، تے آخری قرارداد، وفاقی حکومت اردو دے نال نال پاکستان دیاں چارے صوبیاں دیاں اکثریتی زباناں سندھی، بلوچی، پشتو، پنجابی نوں پاکستان دیاں قومی زباناں بنان دا آئینی، قانونی، جمہوری حق تسلیم کرے تے انہاں چاراں زباناں نوں پاکستان دیاں قومی زباناں قرار دیوے۔ منظور۔ بہت شکریہ۔ جیوے پنجاب، پاکستان زندہ باد۔